Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Shad Pastieh kaba ju pynlong shisien shisnem da ka kur Shylla ha Byndihati, kum shi bynta ban ainguh shuwa ban hiar sha ki hali ki lyngkha, ka la long kaba shongkun bad iphuh iphieng. Wat la u slap u la wan ban hap, hynrei kane kam shym la pynduh jingkyrmen satia. Ha kaba na ka liang jong ki nongshong shnong, ki la wan ban tuid da ki hajar ban sakhi, kumjuh ruh ki seng na ki raij bapher bapher, ban ïashim bynta ha kane ka shad. La nang pynphuh shuh shuh ïa kane ka Shad Pastieh da ka jingïadon lang jong u Myntri ka tnat kam pohïing ka jylla u Bah Lahkmen Rymbui kum u kongsan, u MLA ka thaiñ u Bah Kyrmen Shylla, uba long ruh u Myntri Sorkar, ki MDC ka JHADC, ki nongïalam shnong lem bad kiwei kiwei. Kmen u ong wa ne da yoh i da man ko success. Na liang yong nga, bo he, jooh em i jing i por mo, hawa yoh u wan, yoh kjat ha kani program, jooh kynmoo i nadooh dang khian, jooh ya wan ya chad kende ini ba nga leh uwi na u khon yong ka Niamtre ha kitu ki por, hynrei nei por cha i por, da psiah i cha ka balang. Tæ hynrei katæ leh, ka mynsiem maya i, hadooh katæ leh ym em u kut ko. Nga heini por kawi kwah o u share lang wa phi waroh. Phylla ba phi u ong wa u ma Kyrmen em kam kitæ ki jingthmu lane ki jingmut ki yong oo. Em kawi ka envelope heini kawa nga u pynyoo ya phi. Kani toh ka poisa. Dang nei step la kha biang ga. Kani ka poisa heini em ko kamwa 28 hajar. Kani ka poisa hei nam hei pyrtuid yong katæ kawa i mane, katæ ong i ka Blai Waikhen. Ong o, lada toh, pynyoo ya nga ka dak ka chin, wa pha emlang wa chirup wa i. Tæ ki yi ki yi ka jingmih na katæ ka kaam nga leh o, toh u lai ko waroh cha pha. Katæ toh u ong wa ne ka sngi pynyoo o, wa khana ki paralok, wa pynyoo iwa toh em skhet katæ ka jingngait yong i, wa man skhet. Tæ heini, katwa yoh na katæ ka jingthmu yong nga, wa khana i ki khon yong ka Seiñ Raij. Pynyoo skhet ko, kamwa klam wa mih kitæ ki dak ki chin. Hadooh uwi u paralok wa emlang wa nga kitæ ki sngi, ong u ya nga cha ki khon yong ka Seiñ Raij, wa nga leh kwah o u leh muru kñia kini bynta yong nga, yong man malik sa chisien. Tæ wa da jooh man malik, tæ tni u hiar ki kreh yong u. Tæ ong nga da ngait ba jo ni ba, kam u ong mi, mih kitæ ki daw, ki dak ki chin wa da pynyoo katæ ka Blai wa phi ngait phi. Tæ daw yah o cha ki khon yong ka Seiñ Raij, kyrpad ya phi wa u pyrchang u yada yaker ya kitu ki paralok kiwa ngai jooh ong ki, ye phi u sñiaw sarong ya ki yi wa phi man phi lane yoh phi, hynrei burom ya kiwi kiwon leh i hadien. Ne ka sngi nga burom o ya kani ka Blai Waikhen kawa i jooh mane. Kani toh, ymtoh wa i na liang yong nga, hynrei kani toh ka hok, ka kynti wa em kitæ ka jingkular wa da booh wa. Ye du wai lang. Tæ sñiawsuk o u ong wa ki khon yong ka Seiñ Raij ne sa chisien leh, e ki nga kani ka laad wa emlang. Na liang yong nga ym em ktien ki yi ki yi u ong, lane u klam, heini por, kitbok kitrwiang e o ya ki khon yong ka Seiñ Raij, kreh chitom, katwa ye wa lah, ba phi pynneh pynsah ya ki dien kti dien kjat wa da hikai ki longchwa ki manchwa ya i, khnang wa yow man skhet wa kani ka jinghikai, wa yow u neh na ka por cha ka por. Bad nga leh boon sien jooh booh o, jooh lai li pan jingyarap o na ki waheh ki wasan. Da e ki tæ ki kñia ki khriam neibynta ki yong nga leh, yow man ka luti u lai bait lai rynti. Tæ khublei chiboon ya kiwi ki kaam wa phi da leh phi neibynta yong nga. Heini por sñiawkmen u ong wat Pun Santa mem lang chirup wa i leh. Katni da pynsñiaw na liang ki waheh ki wasan, khamtam na liang yong ki ma kiwa da ong kiwa ka em ka jinglai luti ko neibynta ka kaam yong ka. Kitbok kitrwiang ya ka Pun Santa leh, ya ka jinglai luti. Lada ka em ko mynsiem kawa u leh bha nei bynta i paidbah, wa paidbah hi, u Blai hi aro ha mynsiem yong ki, yow jied ki ya ka leh u man ko kam ka nongmihkhmat na kani ka East Jaintia Hills ka yong i. Ya ka niam ka rukom, pynneh pynsah ya ka riti ka dustur. E khublei ya ki paralok Seiñ Raij na kiwi kiwon ki chnong leh, kiwa da ye wan e mynsiem lang kam ne ka sngi. Kammo i kam ki bru, ym ye u leh iyi iyi khlem ka mon yong u Blai. Tæ la em ha ka won ka won ka kynhun, emkaam u kynmoo iwa toh u Blai u yah luti, u Blai toh u cheri i. I kam ki bru chiboon ka jingtlot yong i, ha ka jinglai luti ka yong i. Hynrei lyngba ka jingsynran lang u Tre Kirot, chiboon ye u jop ya ka jingeh. Tæ nga ngait skhem o ka jingpynman yong phi ya kani ka Pastieh ne ka sngi, ka jingye yong phi u pynman na kawi ka por chu kawi ka por, ym ye u pynleh ya kani khlem ka jingyatylli yong phi. Ka jingyatylli yong ka kur, ka jingyatylli yong ka chnong. Kamwa ong ne ka jingyasnoh kti lang kiwi tran ki Seiñ Raij e mynsiem ya ka kur waroh kawi. Tæ nga ngait skhem o na kawi ka por chu kawi ka por, ka kur ka chnong nang roi ka chakhmat. Khnang wa ka won ka won jingthmu bha u man ko kawa lai bait lai rynti.